Shvngbe kà svng pà mvrá dèni nø shvmán dvgǿng kà í we Mati dvbùshv̀ng mòngkà pungwà tut tiqciq kèní 12 ciq svng tashøt nø pvlacè nvng gùn dvshvlv́m wàí. Vsvng luksukrì svng yv̀ng bǿà rvt Yesu nø mvrè yv́ng svng ngvng nø rúng bǿì kvt ang koqcv́nrì ang yv́ng dvkǿmshì ráì. Wekvt ang nònggøp kà pungshì nø angmaq svng yadø shvngøt pà ngòe. Pvlacè dang mvshv́m hoq dvshá dǿmshìrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng mungdàn nø angmaqò íaòe. Rvyù rvyúng vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø nøt shvlø̀m we lún lóngòe. Nøt cipshì vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani rvgaq nø angmaq vpvt longe. Døngman lòng svng mvrøt nø bál vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq nø bál mvcø̀n shø̀mlv́m íe. Vsvng kaq dvsházā sháò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø dvsházā we lún lóngòe. Nøt mv́ngshv̀l vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaqí nø gvray kaq yv́ng dún lóngòe. Vsvng kaq shvrv́m shvrá sháò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani angmaq svng nø gvray angcèrì wa tǿ lóngòe. Døngman tvrà rvt nø dvki vrèlv́m vhǿmò vsvngrì nø èshøt ègv̀n v̄le. Kadø íe wani muqlàng mungdàn nø angmaqò íaòe. Ngà dvpvt rvt vsvng ngí namaq svng shvyǿmnøng nø dvki vrènøng taqsórí namaq dang mvding we kà mvgv́m angpv̀npv̀n shø̀n ra we nàhǿmnøng dvgvp namaqí nø èshøt ègv̀n èlúnnønge. Namaq nø shaqshaq wa dèbunøng kadø íe wani namaqò zibè nø muqlàng taqlvp mø gvzá luqe. Namaq vzv̀ng kaqò kvt dvtutshúrì svng gø angmaqí wedøni dvki vrè yv̀ngà wae. Mòngkà ètánøng we pø̄ we vpè mè vnvm chvng maq gø vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng daq tuq daq shvngbe gaq svng oqà